КӀелхьарвала лаьий хьуна? Хаттар ду-кх ас хьоьга деш. Ахь хӀан-хӀа эр ду аьлла ца хета суна. Лаьий хьуна кӀелхьарвала? ТӀаккха кӀелхьарваларан хӀордкеман тӀе хаа хьо. Вовзахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Лаьий хьуна АллахӀ хьайца хилийта? Сутара хилахь цу АллахӀах кхерарна тӀехь. Лаьий хьуна АллахӀ хьо ларва, хьан доьзал ларба, хьан даьхни ларда? Ткъа ларвехьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Элчано ма-аллара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀ ларве, цо ларвийр ву хьо. АллахӀ ларве, хьайна хьалхахь карор ву хьуна. Вовза АллахӀ паргӀатонгахь, цунна вевзар ву хьо халонгахь». ТӀаьххьара. Хаалахь, баракаллахӀу фик. Баккъалла а тобадаран неӀ ю хьуна. Оцу неӀ шуьйрал малхбалехьа, малхбузехьа санна ю хьуна. Я кхечу риваятехь ма-аллара, 70 шарахь некъ бича санна оццул шуьйра ю хьуна иза. И неӀ дӀакъовлуш яц хьуна малхбузехьара малх хьалабаллалц. НеӀ йиллина ю. НеӀ йиллина ю. Оцу неӀара чоьхьа ца волу хьо? Хаалахь, АллахӀ Ӏуналла дойла хьан, АллахӀ Ӏалаш войла хьо. АллахӀ Дала кхайкхам бина хьуна: «ХӀай сан лайш, шу гӀалат довлуш ду-кх буьйсанна а, дийнахь а. Ас шу мел долу къиношна гечдеш ду-кх. Соьга гечдар дехийша, ас гечдийр ду шуна». Хезина хьуна АллахӀ кхайкхам? Ца доьху ахь тӀаккха АллахӀе гечдар? Хаалахь, АллахӀ Ӏалаш войла хьо. АллахӀ Дала Шен куьг буьйсанна дӀадаржош ду хьуна, дийнахь гӀалат ваьллачуьнга тоба дайтархьама. Дийнахь АллахӀ Шен куьг дӀадаржош ду хьуна, буьйсанна гӀалат ваьллачуьнга тоба дайтархьама. АллахӀана дукха деза вай тоба дар. АллахӀана тӀе ца воьрзу хьо, дохко ца волу хьо? Алахь: «Я АллахӀ, тоба динчарах вехьа со. Я АллахӀ, цӀенчарах вехьа со». Шайна кхерам а, гӀайгӀа а хир йоцуш болу. Алахь: «Со лай ву-кх Ӏуьйренга ваьлла гӀайгӀане, шена гӀалаташна сингаттаме, кхераме волуш. Со лай ву-кх бух боцу хӀордан чу вахана, мохь хьоькхуш, мохь хезар бацар тӀехь бохуш. Ма декъазалла ю-кх дӀаяханчу ханна, оцу хенан чохь къинош дар бен кхин дина хӀума а дац-кх ас. Баккъалла а гӀайгӀано, сингаттамо хьовзийнарг ву-кх со, хьоьгара сатийсам, хьан къинхетаме сатуьйсуш. Хьо реза хиларе сатийсинарг цкъа а эшамехь хир вац-кх. ХӀай сан Дела, къинхетам бехьа соьх, тхан къиношца дӀа ма лийцахь тхо. Дина долу къиношна къинхетам бехьа тхох, хӀай тхан Дела». Масане АллахӀ Ӏазза ва Джалла лоьху вай, вай кхаьчча халонаш. Амма и баланаш вайгара дӀадаьлча вицло вайна иза. Масане хӀордан кеман чохь доьху вай АллахӀе вай кӀелхьардахар, амма оцу хӀордан йисте кхаьчча АллахӀана Ӏеса хуьлу-кх вай. Лекхачу хӀаваэ хьаладовла вай паргӀатонгахь. Оцу хӀаваэра чу а ца оьгу вай, хӀунда аьлча вай лардеш верг АллахӀ волан дела. Ибн Къаййимас аьлла-кх, АллахӀ къинхетам бойла цунах: «Наха вовшах тоам бина, уьш вовшах кхачам бина хилча, хьо АллахӀ царна кхачам беш хилалахь. Нах дуьненах самукъадолуш хилча, хьо АллахӀаца самукъадолуш хилалахь. Нах шайна дукха безаш болучаьрца синтеме хилча, хьайн синтем АллахӀаца хилийталахь. Нах шайн паччахьашна муьтӀахь хуьлуш, царна уьш герга боьлхуш, сийлалла а, лакхалла а кхачийтархьама, иштта уьш хьийзачу хенахь, хьо АллахӀана муьтӀахь хилалахь, Цунна дукха везаш волу лай хилалахь, Цунна хьалхахь муьтӀахь хиларца дӀахӀотталахь, тӀаккха хьоьга кхочур ю хьуна сийлалла а, лакхалла а». АллахӀ Дала ма-аллара: «Баккъалла а сийлалла езаш верг, йолла сийлалла АллахӀе ю-кх». Иштта аьлла-кх АллахӀа: «Баккъалла а АллахӀана а, Цуьнан элчанна а, муъмин нахана а ю-кх сийлалла, делахь мунепакъ нахана хаа ма ца хаьа».